Kipona ena matiu ibiri ropo ebuana teao 'eka ha atana Ara 'Ou'ouna, Heberu maeakiai hanona Golgota. Weia Iesu matiu ibiri ropo 'ubinai tekoko 'auna. Hau rua abomo tekoko 'aunakia, ha abirai, ha abirai. Iesu hanona ibuakiai. Pilato hanona marere ha weia matiu ibiri ropo 'ubinai tekoko 'auna hauna ṉa erere aihona: Iesu Nasareta hauna, Iuda haukia ekia obia 'arana. Iuda haukia bo'okia marere weiana tetuabina, pokina Iesu tekoko 'auna 'ekana mai Ierusalema aiarana hanona baiatakia a'i etau'ai ki'a baha. Abomo marere weiana hanona Heberu maeakiai, Roma maeakiai, mai Helene maeakiai tererena. Weiana Iuda haukia ekia robe haukia apa'uakia Pilato tehina bena tetibaha, Iuda haukia ekia obia 'arana a'i porerena. Ia ṉa porere aihona, kipona e'abi, au hanona Iuda haukia ekia obia 'arana. Pilato ekia 'abi ebamuena etibaha, 'Abina aha'i, aba arere 'auna hauna uahomana mo kemiaho. Huari haukia Iesu tekoko 'auna murinai, ena habuni tea'ina, tetapa banina, ha ha puakia tea'i. 'A ena habuni ibatoto aonai hauna hanona itaiore aha'i, maikoina hanona 'ubinai tetaina emai mo ba'ai epua. Huari haukia kipokia te'abi'abi tetibaha, A'i kahatapana, ia pu'iai kaha'iobina tai kea'ina. Ṉa erama aiho hanona Puka Robenai tererena 'abina weiana ebatohana. Ia e'u habuni tewatena, e'u ibatoto hanona tepu'iai. Ba huari haukia hanona babai neiana tebabaina. Matiu ibiri ropo herenai tekoroti babi'ekia hanona Iesu hinana, mai hinana ahatina, haeamona Maria Klopa atawana, mai Maria Magadara babi'ena. Iesu hinana mai i'abana eraona'au aina hauna abomo weia tekoroti eihanakia. Ba hinana ehina bena etibaha, Hina'u e, nahumu naiana. I'abana hauna herenai abomo ehina bena etibaha, Aia'u moona, hinamu naiana. Rani weiana eaoaina i'abana hauna weiana ehore Maria ebaka'ana ena ituai temiaho. Weiana murinai Iesu e'iobina aka ikoinai aba ebaorenakia. Ba Puka Robena 'abina kebatohana buonai e'abi etibaha, 'Ako'u ni'ororo. Puou ha weia bine beina mabinai tebabonuna. Ba poame ha tea'ina bine beina mabina aonai tehauhuna, ba hiribuai tebiri 'auna tetiu taeana eao pinana haianai. Iesu bine beina manoina einu murinai e'abi etibaha, Aba eore. Ba 'eku nenobo e'ari baihana. Bariu hanona A'ia'i Harai wapuna, ia mara hanona Kabanai tatuna. A'i kenamo 'ari haukia weia matiu 'ubinai katemiaho keaomo mara buonai, Iuda haukia apa'uakia Pilato tenoina matiu 'ubinai tekoko 'aunakia haukia aekia huriakia kateahu hurinakia, hauanikia katea'i obonakia. Weiana huari haukia teao Iesu kipokia tekoko 'aunakia haukia herekiai, ba hau kori'uaina aena huriakia teahu hurinakia. Haeamona teao 'abana ha herenai aena huriakia teahu hurinakia. Ia teao Iesu herenai teiha 'iobina aba e'ari hanona, aena huriakia a'i teahu hurinakia. Huari hauna ha ehore Iesu robuna 'araoai ekairuruna. Beronai mo aruaru mai bei tekiki oioi. Mahanai eihana hauna 'abina aba ehinana. Ia ena 'abi neiana hanona tohana. Ia e'iobina ehinana hauna hanona tohana, ba wai ebatohana hauna katoa'ikakaumana. Aka neiana erama hanona Puka Robena 'abina, Huriana ha hamona a'i tebamohu 'apuana, hauna ebatohana. Puka Robenai ha haeamona e'abi etibaha, Maearima robuna tekairuruna hauna kateihana.